Цель данного мероприятия: мы собрались здесь, те, кому не безразлична ситуация в Ингушетии, мы хотели бы зачитать свои требования, основные шесть пунктов. Первое — это отмена соглашения о границе, которое было принято 26 сентября 2018 года. Второе — отставка главы Ингушетии Юнусбека Евкурова, так как он явно не справился и действует против своего народа, причем открыто. Исполнение в полном мере закона о реабилитации репрессированных народов, в том числе возврат Пригородного района. Отмена нового закона о референдуме в Республике Ингушетия. Пятый пункт. Прямые выборы главы республики и депутатов Народного собрания и парламента. Шестой пункт — это прекращение эскалации насилия и уголовного преследования участников митинга 26 марта 2019 года, который прошел. Къаьстта Барахой Ахьмад, Погоров Ахьмад, Чимурзи Барах, Марсага Муса, цига хьалхаваьнна мел лелар гӀалгӀай къаман. Дала сий долда шун, кагий нах. Дала эш ма долда шо морг баккхий нах. Къамаьлаш деш, трибуна тӀа оттаеш дукха къамаьл де да дукханара. Цига денз царна тахан хьалха вала везача хана, хало тӀаенача хана, хьалха дийна шоай долга хьахьекхар шо мара дац. Дала эш ма волва Барахой Ахьмад морг воккха саг, Налгиев Мухажир морг воккха саг, Гагиев Аюп морг къонах, Погоров Ахьмад морг къонах. Дала дийхьа, цу гӀалгӀай къаман дийхьа, эггара хала ха йолча хана иштта къонахий гучабувлаш хиннай из массаза ха. Иштта Дала дӀайодайойла вай из, Дала аьттув боаккхалба вай дикача хӀаман тӀа. Юнус-Бек, хьога ала аз, хьога кхераш, Ӏа леладечох дош хеташ цхьа саг вац хьона. Ӏа тӀакхувсаш дола жӀалеш, Ӏа тӀаухийташ бола наха гӀе, зерат къала миссел сага цхьа саг вац хьона. ГӀалгӀай хиннаб, хургба. Хьо, бакъдар аьлча, гӀалгӀашта гӀалгӀа вац хьо, гӀазкхашта гӀазкхи вац хьо. Айхьа хьайна из участь хьаяь вагӀаш ва хьо, валар а цунга хьежжа хургда хьа. Тахан Ӏа цу къаман тӀабенаш ба бала АллахӀа укх дунен чу а, кхоана къематдийнахьа а юха бахьалба хьога из, Везан Даьла. Из мара кхы хӀама дац тха. Тхо укх арахьа дале, тхо массаза тхай къамаца хиннад, хургда. Тхо, Дала аьнна дале, тхай низ ма кхоачча, тхай низ дӀа ма кхоачча, цу гӀалгӀай къаман аьттув хургба, новкъостал хургдола хӀама оаха а дергда. Дала дикача хӀаман тӀа аьттув боаккхалба. Отдельно хотели бы обратиться также к парламентариям нашим, так называемым избранникам народа. Вы ими не являетесь. Мы не считаем вас не то что избранниками, но мы вас не считаем ингушами. Больше даже скажу, те, кто против народа действует, мы вас за людей не считаем. Хотелось бы пример вам привести дагестанских депутатов, которые из-за 89 гектаров, 89 гектаров, не 20 тысяч, 89 гектаров, это не оппозиция, это депутаты обычные. Они направляют протесты Матовникову, в администрацию, во всевозможные инстанции. Из-за 89 гектаров спорных они отправляют. Это не оппозиция. Возьмите пример, будьте людьми. Почему вы действуете против своего народа? Если вы не можете действовать за свой народ, оставьте, дайте другим патриотам, которые будут болеть за свой народ. Раньше вам мешали непонятно кто, вам постоянно кто-то мешает работать. Вам не дают работать, то вам боевики не дают работать, то еще вам кто-то. Сейчас кто вам мешает? Все возможности есть у вас. Кто вам сейчас мешает? Или у вас теперь ощущение полной безнаказанности? Нам эта ситуация непонятна, мы вас понять не можем. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Дала деррига йолчун, вай вежарий, йижарий. Тахан тхо укхаза вӀашагӀкхетар, цу Даьла ший духьа. Вай пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Даьла элчано аьннад, ший мохк безар, ший дуне дезар, ший лаьтта дезар, из дикадар да, дикача хӀаман тӀехь да. Къахетаме волча Дала ший, е вай оттадаь дола бахьан, ший шортта бола къахетам хьатӀаийгӀа. Дала ший нийса долда вай. Ялахь фу да, укх арахьа тхо дале а, бала а, сагото а тхога я, хьалха кхеталу аз дийна, дӀаяц уж йолаш я сагото. Тхога сагото хилар а, тхога бала хилар а, тхо хьадаьккха укх латтара Далла дин. Къахетаме волча Дала ший нийса долда вай. Фу дергда вай, Даьла кхел иштта я, алхьамдулиллахь, Даьла къахетам чӀоагӀа ба. Дикадар хургда вайна, дикача хӀаман сатувсаш хургда вай. Дала ший дикадар долда вайна. Дала ший иман чу сабар долда вайна. Дала нийса новкъа нийсдолда вай. Дала цхьа барт, безам цхьа болба вай. Дала раьза хилва шоана. Вай тахан эттача белхана, дӀадолалуча хана, кучка людей яха къамаьл дар хьадаьр дийна. Хьадаьчун шийна хов фу къамаьл да. ДӀахьажал, я адам. Ер цхьа город мара яц шоана. Эггара северный город, цхьа город да ер. Ара кучка людей отдача укхаз багӀаш бола финнаш. Уважение хургья шоана цхьан сага дӀатӀавоагӀаш, кхо саг дӀатӀавоагӀаш, хӀаьта группа лоархӀаш а дехьа лоархӀам ба шоана. Вай тахан дехьа керастанах ба яха арах. Ераш керастанах тахан дехьа кхо саг дӀатӀаводе дехьа, агӀан эшадола гӀулакх тӀехьа дӀабахийта бац ераш дехьа. Аз просто в пример, вот, я хочу даже на русском сказать, да. Когда устанавливалось государство Финляндии, я изучал эту историю, и вы многие знаете. Участники были финны, шведы и, как их называют? Ну, цыгане мне неудобно, их как-то по-своему называют, да. Когда государство устанавливалось, шведов было где-то 7-8%. Им дали право голоса, им дали право своего языка. Шведы разговаривают на русском, жена, если финка, она говорит на финском. Даже жена с мужем разговаривает на родном языке. Это нормальное явление. Вот эти цыгане, которых называют, их было всего 1%, даже меньше 1%. Они сказали: «Какое мы имеем право? Мы же с вами тоже эту революцию делали вот те годы в Финляндии». Им дали право голоса, они сегодня имеют свой статус, вот эти цыгане, как их называют. А мы народ, который сегодня ингуши, 700 тысяч, 500 тысяч, там разницы нету. Сегодня у нас нету этого голоса. Евкуров, и ты прекрасно знаешь, до какого состояния вот эти люди дошли. Я не хочу сегодня говорить там, оскорблять. У тебя своё достоинство должно быть, я так думаю. Но каждый человек вправе ошибаться. Каждый человек ошибается. Ислам говорит, вправе человек ошибаться. Но мужество признать свою ошибку, признать своё: нет, народ, извините, я ошибся, я был неправ. Это не будет тебе стыдно, цо эхь хургдац, это будет твоё достоинство, народ тебя зауважает. Валлахи, я вот эти дни только думаю о тех ребят, которые сегодня сидят, девять человек, которые сегодня сидят в тюрьме. И об этих ребятах я думаю. Почему ты думаешь, что ты одну ночь потерял ради того, чтобы вот этот народ там не подрался между собой? Ты говоришь: «Я ночь не смог поспать». А люди сутками стояли, и сегодня не спят люди. А как тебе спится? Спится. Снится или спится, не знаю, уже нервы не выдерживает. Я говорю тебе ещё раз, Евкуров, одумайся, от тебя зависит сегодня стабильность или от тебя зависит сегодня очередной геноцид. Ты должен повернуться к народу. Всё, что я хочу сказать, да. До этого митинга мы обращались через интернет, через YouTube-каналы о том, что будем организовывать подобного рода мероприятия, если будет какое-то насилие в отношении митингующих. Я надеюсь, это не последняя акция наша. Если в таком же духе будет продолжаться, здесь есть очень много международных организаций в этом районе, посольств. Мы будем организовывать подобного рода мероприятия до тех пор, пока они услышат наши требования. С вашего согласия я в посольстве почтовый ящик положу наши требования, о которых мы сказали. И чтобы... Согласен. Да, запечатлю. Дай запечатлю.